Stonchú chikava ntisanti toke, tsi kuenaka'a sañu savi. Yo tono ña kuntakani tuku xolu in tu'un kucha soko tono tsini kivichi. Ntisani domingo kua tono tin tiempo liora. Ntakani in tu'un ña kancha nu tu'un stonchú. Tono ntisanti toke yo kuenaka'a sañu savira. Sa tsini soko ña ye in stonchú. Tsini soko ña ye tu'un ya. Tsini soko. Te ye in tu'un to tsa'a tu'un luyo. Vari kue ku kantsitsa ko kue tu'un yo. Tono nu tu'un me yara ka'an tu'un ya. Ña ntisanti tokora vi kuntoyo ko nu ña yivi yo. Cha tayin tayin ora tsiniñu ntantuku ko stonchú ko. Ntantuku ko, ntantuku ko tu'un ya. Vari tatu manguna tu'un ya. Cha tatu nama ntane'e ko nchiku stonchú ko. Cha tu'un yora kuña kacha ña ntuñu'u ko. Ntsino nchiku sto ko, ntsino nchiku ya ntaka ncha chunu ko. Cha tsaña ko tono tsini kivichira kuntakani xo tu'un luyo. Cha tu'un luyora inka ikui in tu'un va'a, tu'un vi, tu'un tatu nu ntisanti toke. Yo kuenaka'a sañu savi. Cha ña ku yora tu'un lu ña kunkavi tono tsini kivichi kunkavi nu tutu cha Mateo. Ña ku kua capítulo 5 yo. Cha kunkitsa ña ku kua 21 luyora kuntsa cha 26. Cha yora ntisanti toke yo tsi kue ta'a. Sutani yo kuenaka'a sañu savi. Sani kiku inka kue kua. Ña tu'un yora sna'i nixi ku ña kunte mani ko nu ña yivi yo. Yo sna'a me tata Jesús nixi ku ña kunte va'a na nu ña yivi. Cha vichira kuena ntantuku tu'un yo, kuena kuntsa kuni tu'un yo. Ku na kunkutuni ini. Ña ntisani tokora inka titsi tu'un nto yo. In tu'un nto vi vari ntsino. Ye ora tava tsi ntakuxini lo to ntuni ino ntuni xino ntuni. Cha ntasa ko tsi kue ta'a ka'a ko in tu'un ña cuento ta'a ka'a ko. Cha nta ta ko tu'un stonchú xinka ana ko xino ta ntsino tu'un yo. Cha ku kani xiso ni ntsayu lo. Ña ka kutu nto tono inka nu ko. Cha tsini kivichira nakavi tu'un luyo. Nakavi tu'un luyo nti'i tono xinaka sa chila lu nakavi ña. Cha santiira nakavi tukuan sa ko. Yenu takavi tukuan xinaka tuku sa ko. Nakavi ña sivi me tata Jesús kachi tu'un yo sa. Enseñanza de Jesús sobre el odio. Sa nani título ña kaxini kuali yo. Habéis oído que se dijo a los antepasados: "No matarás, y cualquiera que cometa homicidio será culpable ante la corte". Pero yo os digo que todo aquel que esté enojado con su hermano será culpable ante la corte. Y cualquiera que diga raca a su hermano será culpable delante de la Corte Suprema. Y cualquiera que diga idiota será reo de infierno de fuego. Por tanto, si estás presentando tu ofrenda en el altar y allí te acuerdas que tu hermano tiene algo contra ti, deja tu ofrenda allí, delante del altar, y ve, reconcíliate primero con tu hermano, y entonces ve y presenta tu ofrenda. Reconcíliate pronto con tu adversario mientras vas con él por el camino. No sea que tu adversario te entregue al juez y el juez al alguacil y sea echado en la cárcel. En verdad te digo que no saldrás de allí hasta que hayas pagado el último centavo. Suaka in tu'un sa chila. Cha na kunche ko tu'un luyo tono sa me ko. Bueno, tiempo vichi ra saya chi kua na kuna. Tono ni kuena tsa escuela, kuena tua tutu na yo. Cha kua kuena ku kavira kutuni na tu'un yo. Kue nchichi xe tono ka tu'un luyo. Te ye tu tu'un yo ra nchichi ka tuvi. Cha tu'un lu ña kuntakani tsini kivichira in tu'un lu ña va'a nu ntisanti tu ovi. Cha ña ka me tono nche titsi tu'un yo. Cha ntisanti tu so kuna kana kava titsi in tu'un yo. Vari tono kachi kua 21 yo ra kacha ña. Ntsini so ko yu ña tsantsio tu'un yo nu kuena yata. Ña mangani kuita ko yu. Vari tatu nchina na kani kuita, cha ku na nivi kuachi. Cha ra kunku na nu kue cha kumi chun. Cha ncha kuachi tsara a kunta tsara. Cha ni kachi Tata Jesús ña ku kua 22 yo. Te mera kachi yu sua. Ña nti'i na kuena ndasa tsi ñani na, cha ku kuena nivi kuachi nu kue cha kumi chun yo. Cha ntisa ntitu kuena kachi ña nivi nche so ku kachi na tsi ñani na, cha kuu na nivi kuachi nu kue cha kumi chun yo. Cha ntisa ntitu kuena ka'a ncho'a tsi ta'an na, kuena yo ra kunkuu na nu anchaya kachi tu'un. 23 yo ra kacha: Tsa ño ku ña ta nkuun soko ku kue ña'a nu ve Stonchux. Cha ika sara kuntukun inu ña kue va'a ntoyo ku tsi ñanu, vari ye iin ña ni kasa koyu. Cha ntukun inu ña kumi koyu iin ña kue va'a kasa koyu. Stako ña kuni soko ku nu Stonchux. Stako i tsi ika. Cha ra kua'a ndasa va'a koyu tu'un tsi ñanu. Sara ntanchiku sana soko ku ña'a nu Stonchux kachi tu'un. Kua 25 yo ra kacha san: Ndasa va'a tu'un tsi kuena kakana tsi, ini kua'un ichi. Cha ndasa va'u tu'un. Vari tatu ma sa'u ña san, cha sara kunta kua'a na yo nu kue cha kumi chun. Cha cha kumi chun ka ra kunta kua'a kuena yo nu kue cha nchayu veka. Cha ña nta kuan kachi yu, ika ra kunchika kuera yo veka. Cha ña kachi yu kuan ma nkeu ika mancha chavi nti'i su ña tsini ñu chau, kachi Tata Jesús. Yo ku nu ka'a tu'un ya. Tono yo ra ku ku ka'a ko san. Kua'a chancha ra ka'a ko. Mera ko nivi tsa'ni. Ko nivi kuntasi, ko nivi ka'a ncho'a tsi. Ko kuachi. Ña ka kua ka'a ntisa ntitu na. Cha yo ra titsi tu'un ya na kuncheko ra ntisa ntitu na kanakava sata kuachi. Anchi ku ña sna'a Stonchux nu koyo. Ña xina ñu kua ni kavi yo ra kachi ña ntsini so'o koyu ña ni ka'a na nu kue na yata, ña tatu ña ma nka'ni kui ta'an koyu. Cha ra tatu nchikue yo tsa'a tsa'ni kui u ta'un, cha nivi kuachi ku nu kue cha kumi chun, ni kachi Tata Jesús. San sio tu'un yo nu kue na yata. Nu kue na yata ra mancha tatu ntsa'ni kui na ta'an na ncha san sana kuu na nivi kuachi. Tiempo ña yata. Cha tiempo ña ntsa'a Stonchux tu'un yo, ta ye kua 2000 kuia ntsa'a Stonchux tu'un yo. Ncha san ntsa'a ya tu'un yo. Cha ka tu'un yo mancha kivi vichi. Cha yo na kuncheko tu'un yo, yo ra ni iin na nkuna kue kaku titsi tu'un yo. Vari kachi kua 22 yo: Te mera kachi yu san, ña ntisa kue na ndasa tsi ñani na, cha kunkuu na nivi kuachi nu kue cha kumi chun. A nu cha'ncha kuachi. Cha ntisa kue na ka'a nivi nche so tsi ñani na, cha sani kuu na nivi kuachi nu cha'ncha kuachi tsana. Cha ntisa na kachi ña o va'u na kachi na tsi ta'an na, cha na ka ra kunkuu na anchaya kachi tu'un. Sa'an chila ra kacha: Pero yo os digo que todo aquel que esté enojado con su hermano será culpable ante la corte, y cualquiera que diga raca a su hermano será culpable delante de la Corte Suprema, y cualquiera que diga idiota será reo del infierno de fuego. Ta tiempo yata ra mancha ka'ni kui na ta'an na ncha san sana kuu na nivi kuachi. Cha tiempo ña ntsa'a me Tata Jesús tu'un yo, vichi ra tsi ña ndasa na ni tsi ta'an na, cha ra tsa kuu na nivi kuachi. Tsi ña na kachi na yo ra nivi nche so ku, nivi va xini ku na kachi na, cha tsa kuu na nivi kuachi. Yo ra nivi va'a ku na kachi na. Cha na kara ku ku'un na nu ancha ya, ña ku ka'an na tsi ta'an na sa. Ño ku kue tu'un ña i xeka ka, tono nu ntisanti to kue na kutuni ni tu'un yo. Cha ra ntisanti to kua tsiniñu tsa kuni tu'un yo. Te sa ni kutu tono ntisanti to kue na kutuni ni. Cha nu ñayivi yo ra ye ña ku tachi kini yo. Cha kue kunia ña tsaa tu'un yo nu na. Kue kunia ña kuni na tu'un yo. Vari ña ku tachi kini yo ra ño ra ña kunia kua na ntoñu'u na, va ntasa na nu Sto'o Nchuxi ña ka kuchuin. Cha tsa ña kua ta i ta i na ra tsiniñu kuni na. Ño ra i tunto'o ka'nu vi nka'nu ntisanti tono ko tsi na. Tatu mee na kacho nanta sa tsi i nivi ra, nchi nivi ni ku. Cha ra tsa ku cha kuachi. Tatu ncho'a na ka'an yo tsi i na, cha tsa ku cha kuachi. Tatu na kachi yo sa nivi yo ra va'i na kachi yo, cha tsa ku nivi kuachi nu Sto'o Nchuxi. Tsa ña ku ña ño ra i ka tu'un yo. Cha yo ku ña ntsa nu ntakani mee Sto'o Tata Jesús tu'un yo. Cha ña ku kua 25 yo chinu kua 24 yo ra kachi ña: Tatu ku na i nivi, i na tsiko nu i nu ntakani na tu'un Sto'o Nchuxi, cha ra ni ntasa na tsi i ta'an na, a ni ka'an ncho'a na tsi i ta'an na, a ni kachi na sa'an yo ra nivi va ku ni kachi na. Cha ra ta ni tsaa na ve'e Sto'o Nchuxi kuni soko na ña'a nu Sto'o Nchuxi, chekara na ntuku ini na ña kue va'a ntoyo na tsi ta'an na, tsi ñani na. Bueno, na sa'a na kutuni no ño. Tatu kue va'a ntoyo ko tsi pa ko, tsi ma ko, a tu kue va'a ntoyo ko tsi ñani ko, tsi ku'a ko, a tu kue va'a ntoyo ko tsi xito, tsi xixo, a tu kue va'a ntoyo ko tsi kue nivi, kue na ntoyo yachi ka tsion, a kue va'a sa'a, kue va'a nto'o ino tsi kue na inu sachun tsion, a tu stivo, cha na ko'on ntasa va'a ko tu'un tsi na. Na ko'on ntaka ko ña ka'nu ini na, ta sa ntaka ko ña mani ini na. Na sa ka'nu ini na tsa ña kue va'a ni ka'an tsi na, tsa ña kue va'a ni sa'a tsi na. Cha ra sana ntanchiko ko, sa sana ku soko ko ña kuni ko kua'a ko nu Sto'o Nchuxi, kachi tu'un. Nchi ña sna'a Tata Jesús yo ku ña, ña va xeka nu mee ko tsi ña va xeka nu Sto'o Nchuxi ku ña ntasa va'a ko tu'un tsi kue ta'an. Na kutuni no ña nivi kuachi ku ntisanti to ta koo i nivi na ku na kachi ña yu ra koo kuachi. Nti'i na ku na kanakava sata kuachi yo. Cha tsa ña ku ña va'a ka ku ña ko'on ntasa va'a ko tu'un tsi na, ta ncha ka soko ko ña'a nu Sto'o Nchuxi. A tatu tsa ntsaa to ko ve'e ya ra kuni soko ko ña, cha ntuku ino ña kakana tsi nchi i ku na, cha na ko'on ntaka ko ña mani ini na, na kuka'nu ini na tsa'a ko, sa sana ku soko ko ña'a nu Sto'o Nchuxi, kachi mee Tata Jesús. Mee Tata Jesús, mee Sto'o Nchuxi ko ku ya ni ka'an tu'un yo. Cha ña ku kua 25 yo ra sna'a ya: Tatu ma sa ña sa'a, tatu ma ntantuku tsio nto mani ko tsi kue ta'an, cha ño ra kunku na kaki na kuachi tsa'a ko, kunku na kaki na kuachi tsa'a ni, tsa'a nchi nivi ni ku, tatu kue va'a sa'a na. Tu'un yo ra va'a tu'un yo nu ntisanti to. Te ku kunia kua'a kue nti tsi ra kutuni ni tu'un yo. Te kue na tsa kavi tu'un yo, kue na tsa ye inu tsiko nu chaso'o na tu'un Sto'o, ño ra kon kutuni na tu'un yo. Tatu ma ntasa va'a na tu'un, tatu ma nto mani na, cha ra kachi tu'un yo tsa ña ku kua 25 yo: Tatu ma nto mani ku, ma ntasa va'u tu'un tsi nivi, kue na ni yetu nto tsiun, a nivi ni kakana tsiun, chekara ini kua'un ichi tsi na ntasa va'u tu'un tsi na. Vari tatu ma nto mani ku tsi na, cha ra kuntakua'a na yo nu cha ncha kuachi ka. Cha ra tu nteta ña ntaa meu ra ku nivi kuachi, chekara kuntakua'a na yo nu kue cha nchaa ve'e kaa ka, kue cha kumi chun, kue cha nchaa ve'e kaa ka. Cha kara kue cha kara kun chikara yo veka. Cha kachi kua 26 yo. Ña ndaa ku ña kachi yu saa. Ña ma keu ika mancha ndu taun cha'vi tiu ña ndu taun. Cha saa sana keu, kachi tu'un yo. Tu'un yo ra, yo kua sna'a tata Jesús nixi ku ña kunto yo va'a ko, nixi ku ña mani kunto yo ko nuu ñayivi yo. Ño ku ña sna'a tata Jesús ña kancha yo. Mateo capítulo 5, versículo 21 mancha 26. Saa ko na kacho ra nuu tutu cha Mateo. Ña ku kua 5 yo ra kitsa ko kavo ña ku kua 21 yo ra tsa ncha 26 yo. Yo kua nda ne kueni tu'un lio, cha kavi kueni ya. Vinta tu ka tu'un yo. Ña va'a ta in ta in yo vi, na kutuni no kunto yo mani ko tsi kue ta'an. Ña kacho ña ni in so ko stivi ra ña ka'an ra in tu'un stavi vi. Vari ndisa ndi tu ko stivi nuu ñayivi yo. Cha ña sna'a tata Jesús ku ña na ndanduku ko nixi ku ña nto mani ko tsi na. Na kuka'nu ini na tsa'a ko. Na kuka'nu ini o tsa'a na. Na nto mani ko tsi na. Ña ka kua vii nuu Stonjux. Cha tatu ma sa ki o ña, cha ña ka ra ku ka ke na kuachi tsa'a ko. Cha ra ko'o kunta tsa'a ko nuu kue cha kumi chun. Cha ra tu koo ini vii na kue kantsi tsa tu'un yo. Cha ku chika na yo mancha veka. Kue cha kumi chun chika ra yo cha veka. Ña ka ku ña ntakani tata Jesús. Cha ta ña sna'a ya nuu ko ku ña nixi ku ña kunto yo va'a ko nuu ñayivi yo. Yo o ini ye no ko nuu ñayivi yo. Ka'nu vi ya kutuni no tu'un yo. Tono ini tsa Stonjux ña koo no nuu ñayivi yo. Cha saa ku ña skua'a ko kutuni no nixi koo nuu ñayivi yo. Ña ka ku tsa'a ña ku ña kancha tu'un yo, tsa'a ña ku ña ye tu'un yo. Cha te tunto ye ku ña ko na ntakani ncho tu'un yo. In cha ncha, cha ntsini so'o ntakani in cha sutu. Ka'an ra ña ku kua 25 yo. Ika ku ña inka ña kachi ra ku ña ixi nani tu'un yo. In tu'un ña kachi na tano tano tanyi ina na tonsi ina nuu ñayivi yo. Cha saa ra kua'an ana ña inka ana luna nuu tunto'o. Cha tsa'a ña ku ña kumi kue na in ña in ña sa'a na ña ntaki cruz tsi ta'an na. Tono ntaki na cruz ta'an na ntsi. Tono na ntsi ntaki na cruz na ntsi ka. Cha ntakuatu kue na. In ki saa sana kaku ni nu ana na ri inka ana tunto'o kachi. Tono ña ku ña tsini o ña sa'a kue na ño. Cha cha ku sutu ka'an ra kachi ra saa yo o kancha ira. Cha ra tu na kutuni no tu'un yo. Cha cha ka ra stavi ra, vari su tsa'a ña ka'an tata Jesús. Tsa'a ña nixi kunto yo ko nuu ñayivi yo vichi ye chaku ko. Nixi kunto yo mani ko ña tsa'a ña ko sna'a tata Jesús. Miki ka'an tu'un yo ña mancha ta na ina jara mancha saa jara sana cha'vi na misa kue ta'an na sana kaku na, vari tsa'a ña ko ka'an cha ku sutu. Yo o kancha ña tsini o cha'vi ko yo misa kue ta'un saa sana kaku ni nu na nuu inka na tunto'o, kachi cha ku sutu ka stavi ra nivi. Cha su tsa'a ña ko ka'an tata Jesús. Ña tsini o sa ko na ntanduku nixi kunto yo mani ko nuu ñayivi yo vichi. Cha ko kanta o kutuni no. Cha na kutuva ko ntaka ko ña mani ini na. Na kutuni ni na nto mani ko tsi na. Na kuka'nu ini ko tsa'a na, na kuka'nu ini na tsa'a ko. Cha ra na nto mani ko tsi na. Ña ka ku ña kuni Stonjuxi ña saa. Cha ta kue kutuni no tu'un yo, cha ku kacho saa. Mee ra ko kuachi. Mee na ku na stivi ña ni ku sa kacho. Cha ta, cha te nuu Stonjux ko nivi kuachi tatu na sa'a ña saa. Ña va'a xe ka nuu Stonjux ku ña na ko'on ntaka ña mani ini na. Saa na nto mani ko tsi na. Ña ka ku ña sna'a Stonjux yo. Sna'a ya nixi ku ña kunto yo mani ko nuu ñayivi yo. Cha ño kuxo tu'un lu tono ni ku ntakani kivi chi. Cha tatu ntsa kueni ri cha so ni tu'un yo. Cha kutuni ini ni tsa'a tu'un yo'o. Ana nixi ni kutuni ini ni, a tsini ni nanduku ko tsi'i kundo yo va'a ko nuu ñayivi yo'o. Cha stucha kue ni ña tukua na tsa'a inuu ka kue ta'an lo na kuchaso na. Tono kachi ndakani tu'un sa, su página ña kuenta nuu ndakani yo. Cha kuu stucha kue ni ña tukua na tsa tu'un lu yo'o nuu kue ta'an. Vari in tu'un va'a, in tu'un vii, in tu'un ndatu vi. Cha saani tu'un lu yo'o ra inka tuku i nuu canal ña YouTube, El Evangelio Eterno. Saa ndane kue ni ña nuu YouTube. A kuu ndane kue tuku ni ña Mixteco de Mixtepec. Saa cha kue ni ra kuntee ti. Cha kuchaso kue ni ña. Cha saani kuu stucha tuku kue ni ña. Tukua na tsa'a inuu kue ta'an lo na kuni so'o na. Ña vaxi ka kua'a kuu na tu'un yo'o. Vari tu'un mee Sto'o Nchuxi ko vi. Cha ra tu na kuu ka'an ko saa. Pues tsi mi uña. Bueno. Koto ndo vi ña yee nuu ñayivi yo'o. Kuu saa na kua tsi o ndane ko, ndane na tu'un ndo, ta in ta in na te kue kutuni ini na ña yee in tu'un tsini ku taka na saa na va'a ko nuu ñayivi yo'o tsi na. Cha te su ña kuntia. Kii na tsi kuñi sachun ana na, xini na, kuñu na. Sara kua'a ña chaku inka ini yo. Ni kii. Cha ña ka ku ña tsa tu kunto. Cha ra tukua na ndatsaa ana lo. Ndatsaa espíritu o, cha nuu Sto'o Nchuxi. Cha na nanduku ko nixi kundo yo va'a ko tsi kue ta'an ko nuu ñayivi, tukua na ndatsaa nuu vii ndatu. Nuu yee Sto'o Nchuxi ko tsi ya. Ño ku tu'un ndakani yo ra. Tatsavi, tatsavi Sto'o Nchuxi ña ntsaka ya in kii yo'o. Inka yu yo'o ndatu'un vasu sol. Ndakani vasu sol tsa'a ya kutuni yo. Ndakani. Cha ra tu kumi kue ni nuu ka'an tsa'a tu'un ya, cha nanduku kue ni ña tasuitsa ka'ncha nchi kuu nu ka'an yo. Sara ka'vi kue mee kue ni ña. Cha ra tukua kutuni ini ña ka'nu vi ña nanduku o nixi kundo yo mani ko tsi kue ta'an nuu ñayivi. Kachi tu'un yo'o saa ña ndasa ko tsi ta'an ra kuachi tsa vi. Ña kacho ña nche so ta'an ra kuachi tsa vi. Ña kacho saa ña yo'o ra nivi va'a ku kacho ra kuachi tsa vi. Tatu ñani kuu kuachi. Cha ni saa ka kua ka'nu kuu kuachi, ña ko ka'an ña kue na tsa'ni ta'an ka, kue na skui'na ka, ta nuu so nuu kuachi yo'o kuu. Cha ña'a ra kuachi, kuachi ka'nu vi. Cha tsa'a ña kuu ña Sto'o Nchuxi ra kue kuni ya ña koo saa. Tsa'a ña kuu ña tsa'a ya tu'un yo'o nuu. Tsa'a ña kuu ña tsa'a ya kii yo'o kuchaso ko tu'un yo'o. Tono ndakua'a tatsavi ya vari kuu ka'vi tu'un ya. Cha kundaa ini yu sol. Cha ndakani tu'un yo'o. Vari ni kutuni ini yu ka'nu vi ña kuchaso ko tu'un Sto'o Nchuxi. Cha ka'nu vi ña ndakua'a ko tatsavi ya. Cha ka'nu vi ña kaka tuku ko ña ka'nu ini ya. Ka'nu vi ña ndaka tuku ko ini, ña ka'nu ini ta'an tatu kue va'a saa tuku. Tatu stivo, tono kachi yo ra ni in na kue kaku yo. Ndi'i so na ku nakava, nakava sata kuachi yo. Te mii tu ña skaku yo ku ña ndaka ña ka'nu ini na. Sara ndo mani ko tsi na. Ña ka kua ku nchinche yo ndatsaa nuu Sto'o Nchuxi in kii. Cha tatsavi ndisa ndi'i tu kue ndi tsi tono kue na kungu. Ña kuchaso tu'un yo'o, ña kuntsa tu'un yo'o nuu kue ni. Cha tsika yo mani nuu kue ni. Tono ña ku ña stucha kue ni tu'un yo'o, tukua na ña tsa'a inuu nka tu kue ta'an. A kuu chika tu kue ni ña ta ini tu kue ni tu'un yo'o. Tono tsini kue ni ña inka ini ni nda lo chika tuku. Cha sara tukua ku na kunche ka tuku na tu'un yo'o. Cha tatsavi ndisa ndi'i tu kue ndi tsi kue na kungu kuchaso, tatsa kue ni. Tono ña tatsavi Sto'o Nchuxi. Ño ku ña kusii ini yo tono tsini kivi chi ra. Ña Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni, Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni. Tono kachi kua ña Sto'o Nchuxi ku ya na kuncha kue ni, mancha nchi kunu, tsika nuu kue ni, mancha nchi ndoyo kue ni, mancha nchi kani. Tono ña ndoyo ko na cho. Cha Sto'o Nchuxi ku ya na chika va'a yo, ndi'i tu so kii yo'o, yee ña kuu kue'e, yee kua tanu kue tondo yee ñayivi yo'o ra, ña kutuni ini kua na, ña kaka nuu Sto'o Nchuxi tukua na chika va'a ya, ndi'i na kasi nda'a ya yo kacho. Saa tukua ña na kuu ndakita'an tuku ko inka tuku kii, tu ña kuu una kii ra, na ndakani tuku in tu'un lu, tono ña ku ña nixi yiku tu'un lu kuchaso tuku ko ña kuu una kii. Cha Tata Jesús koo tsi kue ni ra, sara na ka'an tuku ko inka kii.